Masuk tu, Bu. Masuk, masuk, masuk. Bertahan, bertahan. Eh, Mas Ril. Giliran kamu makan juga. Labu pada dia. Itu apa yang di sini, Bang? Oi, nyerbeng ni, an, mati. Nah, sorang ada yang minum kan, Dre? Oh, udah, tahu belum? Mana ni belum? Ini ya, gila pulo. Bagi tahu, bagi tahu. Yo. Di kamar ngopi, di kamar ngopi. Ngopi terus nih. Ayam mana ciap-ciap pulo ni, Bang. Ayam mana ciap-ciap pulo ni. Anak ayam. Dari kurang. Apa? Dah buka loyang. Iya. Iya, panas mainnya, tapi lagi. Agak penuhkan dikit. RCTI langsung. Ini. Buat luar ini. Nah, doi ini nah. Tengok aku ni nah. Ya Allah, lah kesian ni nak ayam ini. Ayam nah. Ayam kukus. Ini kemarin itu taruh nah. Cuman Dia duit terbalik. Balik, balik, suruh ke Moro, eh. Bukan nyunum baru. Balik. Balik. Aku ni laki ni, nyawa di belakang ni. Tinggal masing-masing. Ini namanya kolak pisang, apa kolak? Ai, kaya dok ni. Ketan ini kaya dok. No, bukan. Elah, minum, bukan. Saya lah terkawal ini. Alis, oh, di sana. Apa ya, kawan? Kenapa ya? Masa depan Brunei. Wan, Wan. Lempat teh. Ayo. Ayo, makan. Sorot tadi, Pak. Dan terus sorot bagian makan terus. Sorot. Ayolah. Ini nak apa, Cuk? Ai, ni dah nak lagi jadi. Pi, ambil satu kacang. Langgu yang bukan mana, ini siko lagi, Pi. Bukan kecil, eh. Memang semangat ngangkung ni. Dia kena dua ni nak. Ada tiga. Nak ya, oh. Tahu aja ya, Kak, ya. Ya, ada, ada, ya. Tahu banyak. Jangan jalan-jalan. Ayo, ayo, masuklah deh. Ayo, kami. Dadah, Aji. Mau sih, gua kasih lawan sama gua. Pempek, ada pempek, Pak. Aku leni ipak wan, kita ngambil pempek. Pantat dikit je. Di depan, Pak. Ini nanda dulu. Pantat. Usah lah, keluar, keluar, keluar. Sudah. Oh, macam. Oh, udem, udem lah, udem lah. Ading tu. Minum deh. Terbatas ruangnya. Boleh lah. Habis di dalam. Dia kan nyorot. Siap, bisa nyorot. Oh. Apa saja? Takut keluar, masukkan aku dari jadi. Mampus kalau dia mau, nih, dari aku. Yo, berisi. Amun yu mayang sari, mayang atau apa, kita mayang tu air pam. Ada apa nomor? Yo, pagi, yo, pagi. Duduk dua ini. Meleleh dua.